نیشنل پارٹی کی جانب سے بارڈر پر بندش کے خلاف ریلی نکال کر احتجاج کیا گیا۔ احتجاج میں سینکڑوں کی تعداد میں شرکاء شریک ہوئے۔ احتجاجی مظاہرے سے صوبائی رہنما نیشنل پارٹی خیر جان بلوچ اور واحد رحیم نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مروچی ءِ مئے احتجاج کہ استگ ات، اے بارڈر مئے مخلوق ءِ رزق و روزی آئی بندش ءِ خلاف ءَ بوتگ ات۔ مئے اپیل ہمیش انت کہ ملک ءِ اداراں چہ، مستراں چہ کہ بابا بلوچستان ءِ مخلوق ءَ را روزگار ءِ دگہ ذریعہ، نہ زراعت ءِ ادا، نہ صنعت ءِ، نہ دگہ کاروبار ءِ، نہ ملازمت ءِ تہا نہ حصہ ءِ است۔ آوانی یکیں غریبی، خواری، بزگی ءِ رزق و روزی ہمے بارڈر انت۔ اودا رواں، چار پیسہ کٹاں، کاراں، دو ٹیم ءَ وتی رزق و روزی ءَ وتی زاگاناں دیاں۔ یقیناً ایشی بندش ءَ چہ اے بی کہ مخلوق بے روزگار بی، و بے روزگاری ءِ وجہ چہ بازیں معاشی، معاشرتی مسائل پیدا باں۔ بس سرپد بیں، باید انت کہ اے چیزانی سرا ہما کہ فیصلہ کنوکیں قوت انت، آ باید انت ایشی سرا بسوچاں۔ مخلوق ءَ را یک متبادل راہے بدیاں، اچھا ایشی رند بلے فیصلہ بکناں۔ یقیناً سمگلنگ ءِ ہما خلاف، لیکن سمگلنگ کئے کنگا انت؟ کئی پشت پناہی ءَ بوگا انت؟ سمگلر ہما انت کہ مرچی پاکستان ءَ چہ کربان ڈالر ءِ آیاں منشیات، اسلحہ، خوراک، شکر، دان و یوریا، کاد سمگلنگ کرتا دگہ ملک ءَ۔ ایشاں 4 لیٹر تیل آرتا وتی گاڑیاں مان کرتا۔ ہمے 4 لیٹر تیل ءَ چہ کہ ڈیزل انجن ءَ کرتا، وتی زمین ءَ آباد کرتا، زراعت ءَ کرتا، ہمودا پوتا غلہ ءَ رودینتا، وتی رزق روزی کشتگے۔ ایشاں نہ منشیات، نہ اسلحہ، نہ، ہاں، منشیات ءِ سرا پابندی بجاں، اسلحہ ءِ سرا پابندی بجاں۔ شکر ءِ سرا پابندی بجن، کاد ءِ سرا پابندی بجن، گندم ءِ سرا پابندی بجن، تو دگہ غلطیں چیز کہ ملک ءَ را نقصان دیں، آئینی سرا پابندی بجن، بگون تو گون ہم۔ باقی بارڈر ءِ تہا یک قانونی یک راہے پچ کن پریشان۔ مئے مقصد ہمیش انت کہ بارڈر ءَ تو لہتیں پوائنٹ پکن، ایشاں اجازت بدے، ہمے چیزاں بجائے کہ بتہ خوراں بدن پاکستان ءِ خزانہ ٹیکس صورت ءَ جمع بہ، ملک ءَ بھی فائدہ و عوام بھی خوشحال۔ اے انونی حالے کہ مخلوق ءَ را ہر چین ءِ سرا مردم لٹاں۔ اے بدحالی ءَ چہ باید ہمارا نجات۔ مئے مقصد مرچی ہمیش انت۔ انہوں نے مزید ریاست سے مطالبہ کیا کہ ہمیں بھوکا نہ مارے، ہم بھی اس ملک کے شہری ہیں۔ وش نیوز ہب بلوچستان۔